Nah, wa'ura na'e dua kali lipat si samporo. 3.900 yo. De ncara ncua aja ni. Ya, canggih. Ada kurus, sumpah kali aja nanti nih. Tahu jago we. Komper pei wa'ura cowi nahu. Wati walipu hora isi. Rabi, nara isi na ko wali. Laki. Bismillah. Kabune sa. Kan garam lampa ra lao. Korie, setar jie. Mada lampa ra lao au, kita pa au, ku na manga. Allahu Akbar. De. Sarompi saro ma ndake ma. Mai hiana kone tana huro. Hah? Tor manusia. Kone saro safi'i ma ndake ni, mai hiana terang. Da. Nggara cipa kone tembe. Nampo te kenangan labo Ina La One aipu lafa we. Ake to seperangkat alat sholat dibayar tunai nggahi dou. Sah, sah. Kuru ake. Aku benar-benar. Barang pecah jago cek ya kan. Allahumma salli ala Muhammad. Allahu Akbar. Tenang pote. Sande, sohi e. Allahu Akbar. Alao, tapa ao li perkuta ke. Bune ra lao ke? Be, Andri lah. Ala ina. De pada ai, dompo lalo ka. Tiwara ndi kuta na kento bani. Hah? Tiwara ja pancai ta awa. Alae. De, ake ma moda. Kan wa'u de. Ina. Ai ra awa. Wa'ura hadi ai. Jago ra lete ndi hora wali. Ina. Semabu ade. Kalau One si ma coli. Ara mai potana. Ai perang kota lah. Ina e. Liro semapan. Tiba e na. Da. Allahu Akbar. Da, alhamdulillah. Nai ato didisi de. Gilim berde. Pala ku hora wa ake. Ai ra awa ke. Hadir ai. Cina di sini. Lampa ra lao. Lao ku sapoda ade. Na weta mpa awa co'i jago. Lao kampo di na weta mpa co'i, londo co'i jago. Ngatinjin sa ono nuntu si menteri. Reke ku co'i pupu wali. Ntoi nte saratu dua. Reke wali ku lo'i samporo. Ina. Wa'ura na'e dua kali lipat si samporo. Co'i lo'i samporo. Mara sa, mara 60. Nggori saratu dua. Hah? Oh, mori e! Wah, hujan asik, kenapa? Tanggi kese-kese. Wah! Mati ade, de. Ini ya. Mati potensi ni sao. Mantara wara ntuwu, pada seru, mantara wara wa'u e. Hah? We. Au ipi rinto Ama La One mana? Rinto ndo bune rinto mbe'e ena doho. Barang rendah di. Au si ipi rinto nggomi re. Sodi Santuda, sodi ana to'i e. Hah? Ana Santuda re. Bau? Oke, jago Ama La One ni, cola karinggu jago anu. Ini anu. Oi, rai. Nang cola. Oi. Ba landa mu jago ro? Yo, ba landa mu jago ro? Wara ra lete de. Ku landa ni. Pila nai ra lete mu ke? Pila liro ra? Tolu liro ka ake. Tio lalopu nggonde. Ya, coba nggini tio, bentang nggahi, bentang kurua kapam. Nah, dapat car kororo. Nah, ya, dekati boy, wara saliro wali tapi. Au bain anu, Bang. Coba nggini, Om. Oh, de mango ra jago ini. Mango ra ini. Kira-kira KA pila ke? Wara KA 17, KA 18 ake. Dou tabe? Dou tahu. Sabune mu kananu weha jago? Ke kurang jago ake, anu de bade ni co'i ba gudang ke. Wa'ura bade sa ta kiro? 4.300. Pasti. Wa'ura londo. Na londo ne, ende de lemba mai nggomi doho ma daga e. Iko tangge wa'ura 3.800. Hah? Wa'ura 3.800 wali? Iyo. Ndake taho pa dula, bau. Aina ra mai ura, wara pedo mungkin to, nai didisi, mai wali pedo. Ya, waktu daripada iha jago mu mbei ro. Iyo, nuntu si menteri. Au, de ra ura ngge ura ncau ke. Au, ore nconggo ro we. Jawa kabila lalopu nuntu re. De bune re. Ya, ade 3.800 raho ne, tamba lalopu, 4.000 pas lalopu. Aina e. 3.900 yo. De ncara ncua aja ni. Wati wara na malu mu ndi ba ali na jago KA 18 rau si tapi. De bajo. De nggahi nggomi doho. De iyo ra. De ura. De ncau si jago nggomi e. Aka wa'u ma mpende doho ka, tinggal 30 karu nggomi doho ka. Iya kan nggomi ni. De au jago nggomi, warna e. Ya, bune ake ura. Ura ake mai. Aka bade na mai wali pede re, mai lebos. Iyo, coba aku lah botaci. De iyo ni, timba taki lalo. Iyo. Para ndake u. Kan dulu lokasi ke. Itu na biasa de, de badi. Iyo. Dulu lokasi na ke wara si, kuras to'i iyo. Aina ra kana, aina ra tipu-tipu li angi de, au nganu ni. Hah? Aina tipu angi, sira. Atau ndake, nang ba ulu jago yo. Hah? Nang ba ulu wa'u, ca'u 3.900 de yo. 3.900? Nang ba ulu. Ba ulu, Bu? De taho de. Mati de. Lo terima lalo piti ke. Terima, ayo terima. Tapi ede ni, kana wara nomor anu, nomor HP nggomi pede. Iyo e. Aina wara ura wara ntara kena. Iya. Wara ande imbi nahu. Iyo e, ngarana tes ya. Wara bosi mai kere kota. Iyo. Iyo, ra tela pora ni. Nami mau oke. Ya, oci. Nang bade mai oci e. Mai, mai nggori magri ko. De bakti jani. Ya, suku Porwali na. Iyo. Oci yo. Nai, nai. Pada. Yo. Iyo, nahu. Iyo, nahu.